Pa gazon gen pou gou nou gou, aga kongonte gen gen zik istwar ga. Alo, alo, mon bann dalon, byen lontan nou pa zwenn, pou nou rakont kanmarad, lenm ti zistwar. Eski ou rapel mon zonm, ler papa ti'n tap son ti wonm? Kan i sorti dernyen larivyer, konmans donn nou bann batate. Istwar pa ti manke, zedmo osi ti annan kantite. Enn ler nik dan minwi edmi, ki nou ti kapab al dormi. Tik tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. Tik tik dan kwen, boul ponn dan pikan. Zistwar Pa bon koz ou zafer avan ler, vivan i move, ekri par Samuel Accouche. Ti annan en fwa de madanm ki ti annan sakenn en fiy. Enn sa madanm ti apel Madanm Richemond e lot Madanm Zezi. Fiy Madanm Richemond ti apel Geralda e pour Madanm Zezi ti apel Melanie. Alor, en zour ki manmzel Geralda ti sorti lav son lenz larivyer ek son bake lo son latet, i rankontre ek en garson ki ti apel Anjwani. Anjwani ti'n byen abiye kare kare, tandis ki manmzel Geralda ti dan son lenz ordiner ki i abitye mete pour li al lav son lenz ladan. Me malgre ki son lenz pa ti dan tro bon kondisyon, sa pa ti anpes Anjwani apros obor li e dir ek li, "Manmzel, ekskiz mwan, eski ou kapab dir mwan ki mannyer ou apele, silvouple?" Ler i ti'n fini dir sa, manmzel Geralda ti'n santi li dan en fason tou ebete de vwar ki sa garson ki pe koz ek li in byen abiye kare kare, e li i dan en lenz byen mal fagote, in kanmi, e menm i pre pour li pa kapab reponn Anjwani repons son parol. Toudmenm, i anmar leker e i dir avek en pti lavwa tou bas, "Mwan, mon apel Geralda." Anjwani i demann ek li, "Me ou pour ki fiy ou, en?" Geralda i dir, "Mwan, mon fiy Msye ek Madanm Richemond." Anjwani i dir ek li, "Me koman mon'n trouv ou, mon leker in sote lo ou, e anmenmtan, mon'n ganny lanvi demann ou an maryaz." Geralda i dir ek li, "Ase fer mwan krwar, don. Ou a dir mwan tou sa paket fiy byen smart ki annan konmela, ou a kit zot pour vin marye ek en fiy dan mon degenn ki mon ete?" Anjwani i dir ek li, "Mon pti fiy, mon en garson travayer kot ou trouv mwan. Mon parey ou menm, ler in ariv ler pour mwan fer mon travay, mon met mon lenz travay, e ler pour mwan fer en bon sorti, mon abiye kare kare parey ou trouv mwan la konmela. Me ler in ariv pour mwan travay, mon pa gete dan ki degenn ki mon ete. Mon met nenport lenz ki arive, kantmenm in desir en pe, mon pa mind. Mon parey ou menm. Se pour sa ki'n fer mon leker sote lo ou, parski mon lide in dir mwan ki ou pa en fiy ki lorgeyez. Parey si ou ti en fiy orgeyez, ou pa ti a travers larout piblik dan en lenz koumsa, me pa akoz ki mon vwar ou dan en degenn koumsa ki mon krwar ki ou pa en fiy ki abiy byen smart kan ou fer ou bon sorti. E mon'n osi kontan ou, akoz mon papa touzour ti dir mwan ki si en zour mon ganny lide marye, zanmen al rod mwan en fiy ki orgeyez e ki touzour pe vey zaksyon son kanmarad." Geralda i dir ek Anjwani, "Dir mwan sa ki ou le, me mwan, zanmen mon krwar ki vreman ou annan lide marye ek mwan." Anjwani i dir ek li, "Si ou le byen prouve ki vreman mon kontan ou, permet mwan vin avek ou kot ou papa ek ou manman, e la mon ava fer kler mon kreol. Ler mon'n fini fer li kler, la ou ava vwar ki vreman mon kontan ou ek tou mon leker." Geralda, en ler i oule dir Anjwani, "Wi, annou al dan lakour." Me ler i mazinen ki depi bomaten in kit son lakour, e son lakaz pa ankor met lord ladan. I pa ankor aranz smart en salon ki i ti abitye fer ler i sorti lave larivyer. I dir ek Anjwani, "Ekskiz mwan, pa ozordi, msye. Vin Dimans bomaten dan lakour, koumsa papa ek manman zot toulede zot a la." Anjwani, ki ti en garson byen konpran, i dir ek li, "Byen bon alor, Dimans maten. Me eski ou kapab eksplik mwan kote ki ou abite?" Geralda i dir ek li, "Mon pa reste ni tro lwen ni tro pre. "Sa semen ki ou war la, ou swiv sanmenm an montan, me ler ou ariv anler dan krwaze semen, pa al dan sa semen ki al dan Penpen. Fer touzour semen kote drwat ziska ler ou ava ariv kot en gro pye bwa nwar, ou a trouv en pti semen ki al agos, swiv sanmenm sa pti semen, e ou ava ariv direk dan lakour. Me avan ki ou ariv dan lakour, apepre en demi mil ek nou lakour, i annan en gran larivyer pou sote. I annan en bout plans ki nou'n met lo sa larivyer pou servi konman pon. Me fer atansyon pangar ou tonbe lo sa bout plans, en? Parski anba dan sa larivyer i danzere, i annan en bann kap ki ou kapab al kas ou likou ladan si ou tonbe." Anzwani, li osi, ki pa oule zet son par o syen, e ni perdi pwen, i demann ek Zeralda, "Me zot tou ki reste dan sa direksyon ki ou pe eksplik mwan la, zot pa i pas lanmenm lo sa bout plans zot osi?" Zeralda i dir, "Wi, nou tou nou pas lanmenm, me selman nou, nou'n abitye fer sa semen gran bwa. Nou pa trouv sa difisil." Anzwani i dir li, "Pa traka ou. Si zot tou zot pas lanmenm, mwan osi mon a pas parey zot. E alor, Dimans bomaten, ou a vey mwan san fot, en?" Alor Anzwani i demann ek Zeralda, "Me ki mannyer ou apele ou, manmzel, en?" Zeralda i dir ek li, "Mwan, mon apel Zeralda, menm non ek mon granmanman." Zeralda i demann ek Anzwani, "Be ou, ki mannyer ou apele ou, msye?" Anzwani i dir li, "Mwan, mon apel Anzwani, menm non ek mon tonton ki ti serzan mazor dan larme Dezyenm Ger Mondyal." Alor Zeralda i dir ek Anzwani, "Be bon, msye, mon a bezwen kit ou pou ozordi, parski pa mon labitid reste tou sa letan dan semen apre ki mon'n sorti lav mon lenz larivyer. E anmenmtan, manman i a dispite ek mwan." Anzwani i dir li, "Bon, mon ser, ou kapab ale pou ozordi, me met dan ou lide ki ou pou vin pou mwan pou tou leres ou lavi, e vey mwan Dimans 9er bomaten, mon a vin se zot." Zot kit kanmarad, sakenn i al se li. Sanmenm zour ki Zeralda ti mars ek plis lenerzi dan son lavi. Ler i ariv se li, i oule toufe telman in mars vit. Konman i ariv kot son manman, i met son bake lenz ater, i taye, i al dir ek son manman, "Manman, manman, ou konnen dan mon tou devergonde ki mon ti ete an sortan larivyer, mon'n nabou ganny en promes maryaz avek en zennzan byen smart ki apel Anzwani." Son manman i dir ek li, "Ou zwe donk?" I dir, "Vre manman, mon pa pe koz manti ek ou. Konman mon tonm dan gran semen ek mon bake lenz lo mon latet, mon zwenn sa garson, i dir mwan, 'Bonzour manmzel.' Mon reponn li, 'Bonzour msye.' I demann mwan, 'Konman sa va?' Mon dir li, 'Mon byen.' La i dir ek mwan ki i kontan mon mannyer. Mon dir li ki i pe fer fars parski i pa kapab kontan en fiy ki dan en degenn parey mon ete la. I dir ek mwan ki li, i pa kontan en fiy par son labiyman, me i kontan en fiy ki son leker i dir li kontan. E apre sa manman, i dir mwan ki i pou marye ek mwan e ki mon a vin pou li pou touzour. In osi promet mwan ki i pou vin rann zot de papa en vizit Dimans 9er bomaten." Son manman, Madanm Rismon, i dir, "Rismon, eski ou'n tande sa zoli pti nouvel la?" Rismon i demann ek li, "Ki zoli pti nouvel ankor ki ou pe dir mwan, Tantann?" Son madanm i dir ek li, "La Zeralda pe donn mwan, vin ekoute." Rismon i dir, "Be dir mwan, mon pa bezwen kit fer mon lavann pou mwan vin laba." Tantann i dir ek li, "Ou konnen ki pov Zeralda menm in arive al ganny met an promes maryaz ek en msye nonmen Anzwani, e i pou vin rann nou son premye vizit Dimans 9er bomaten? Kontrer, ou a bezwen fer en bon pti pe an plis. Ou a bezwen aste en bon labwason boutey pou nou servi li ler i a vin rann nou vizit, non? Kantmenm en demi lit lodvi Selestin Brit." Rismon i dir ek li, "Be si vreman i pe vin pou li marye menm, i pa pe zis vin fer lonbraz, mon a kapab aste en demi lit lodvi Selestin Brit san regrete. Me si i pe vin isi parey en agogo ki i pe zis vin fer lonbraz devan mon laport, sa mon pa sousire bann zafer koumsa mwan. Mon konn nek fer zot tourn lo menm bor ki zot ti vini." Son bonnfanm Tantann i dir ek li, "Me non, manman, ki mannyer Zeralda in eksplik mwan, napa lot keksoz ki maryaz menm ki pou koze." Rismon i dir, "Be bon alor, nou a gete ki pou arive." Dimans i arive. Sa zour, Manmzel Zeralda in leve depi 3 er bomaten, son leker pe bat pli for ki en pandil, telman ki in kontan ki 9 er i pou trouv son pretan Msye Anzwani. In konmans met lord dan lakour depi granmaten menm. Ler 9 er mwen en kar i sonnen, in fini met lord partou e in abiy li lo 31 degre, ti napa konman li kot i ti pe esper son bouldou arive. Zis 9 er, Msye Anzwani i arive byen kare kare. I dir, Bonzour msye, madanm, manmzel. Madanm Rismon i reponn, Bonzour msye, vous êtes bienvenu, entrez, fer konmsi se ou menm. Alor, Msye Anzwani i rantre e Madanm Rismon i montre li son fotey ki i dwatet asiz ladan, e i met en lot fotey lanmenm akote li pour Manmzel Zeralda, me pa tro pre ek sa ki pour Msye Anzwani, en. Pangar si an ka li oubyen son bonnonm Rismon zot pe bat zot lizye, sa de zans i a kapab anbras kanmarad. Alor, ler zot tou zot ti'n pran sakenn son pozisyon asize, Msye Rismon i al sers son demi lit lodvi brit, i debouse e i vid en pti pe pour Msye Anzwani, en pti pe pour li, ek en pti pe pour son bonnfanm. I vid en ver limonnad pour Manmzel Zeralda. Konman i fini vid tousala, son bonnfanm Tantann i dir ek li, Monmon, ou napa keksoz pour dir? Rismon i dir, Wi, Msye Anzwani, konman ou'n ariv se nou ozordi, mon ti a byen kontan konnen pour ki lentansyon ki ou'n vin isi. Anzwani i reponn li i dir, Mon'n vin isi se zot avek lentansyon marye avek zot zoli fiy Manmzel Zeralda. Ler Zeralda i antann Anzwani dir sa parol, son lazou i tranble tousel ek kontantman. I santi li konmsi i oule mont dan lezer. Madanm Rismon i dir, En, mon pa ti dir ou mwan monmon ki sa msye pa pe vin dormi ek pei mwan? Zeralda i dir, Manman, ase koze, ou a fer mwan fol. Msye Rismon i dir ek Anzwani, Be bon mon garson, si ou tenir ou parol parey ou'n dir nou, ou a en garson ki pou ere. Madanm Rismon i azoute, i dir, E ler zot a fin marye, zot a kapab reste isi menm kot nou, olye ki zot pou al bezwen lwe lakaz ki pou al kout sepa konbyen larzan ankor. Anzwani i dir ek Madanm Rismon, Madanm, la la kot i pou mal la. Parski si en garson i marye, i reste ek son madanm kot son belmer, i parey konmsi ou pe reste lo labrez dife, e ki tanzantan ou a bezwen santi li so anba ou talon. Madanm Rismon i dir, Ou krwar sa ou? Anzwani i dir ek li, Mon plis ki krwar madanm, parski mwan, mon en garson 23 an lo mon latet, e tou sa letan mon pe etidye lavi avan ki ou war mon'n deside pour mwan marye. E mon'n vwar bokou keksoz ki'n arive lo sa zafer reste kot belmer ek boper ler ou'n fini marye. E sa in vin en gran leson pour mwan ki zanmen i ava sorti dan mon lespri. Madanm Rismon i dir, Anfen, mwan mon ti pe propoz sa, me sa i ou gou menm pour swazir kote ou le al reste apre ki ou'n fini marye. Anzwani i dir ek li, Tel ki zot de Msye Rismon zot pe reste zis zot de apre ki zot ti'n marye, mwan osi, nou de Manmzel Zeralda, nou ava reste zis nou de apre nou maryaz, parey zot. Ler Anzwani in fini dir sa, Zeralda i ganny en lespes sok, i sote, i santi li konmsi i pa lo later. I dir, Sa wi, ti a pli bon koumsa. Son manman i dir ek li, Ou, reste ou trankil, ou napa pour antre dan parol ki granmoun pe koze. La pov Zeralda ki'n ganny pti likou gro latet, i vir son figir dan kwen, i plere. Letan i pe plere, Anzwani i leve dan son fotey, i koste obor li pour vin konsol li, pour dir li, Ase plere mon gate. E Msye Rismon i tous son bonnfanm an sekre, i koz ek li dousman, i dir li, Vey byen sa garson, i kapab en riz ki i pe fer krwar i pe konsol Zeralda zis pour zot ganny sans anbrase. Pa, parski mwan osi vye senz menm mwan, mon konn fer tou sort kalite grimas. Madanm Richemond i leve dan son fotey deswit, i al kot Anzwani ti pe konsol Zeralda, i dir ek zot, "Tansyon zot pe fer tou sa bann zes pour zot anbras kanmarad, en?" I dir ek Anzwani, "Ou pa war pour dir Zeralda pe fer son pti kapris konman in trouv ou la? Ase perdi ou letan, les li, al asiz dan ou fotey kot ou ti pe asize." Anzwani i al asiz dan son fotey kot i ti ete. Dan son leker i dir, "Ki sa kalite lakord ki mon'n al may ladan? Ki sa bann kalite granmoun sa?" Me alor, konman i ti'n byen kontan Zeralda, i fer konmsi nanryen ditou. E de trwa minit apre, i dir ek Msye ek Madanm Richemond ki i promet zot ki konman i ava ale, i a anvoy son let demann. Ler i dir sa, alala kot Zeralda i ganny en nespes frison. I leve kot i ti ete dan son fotey, i tay kot son manman, i koz ek li dan zorey, i dir, "Manman, dir li pa tarde anvoy enn fwa." Son manman i dir, "E ou la, ase fer mwan ensinifyan don, en?" Anzwani i get tou sa la, i dir dan li menm, "Tou sa la konman i apele?" Anzwani i dir zot orevwar, i sot deor pour li al se li. Zeralda i taye deor kot li, i dir ek li, "Tansyon ou mouy mwan, en?" I ale pour li anvoy son lanmen otour likou Anzwani pour anbras li. Son manman i trouv li, i kriy ek li, "E ou la Zeralda, ou konnen ki ou ape fer la? Mon a raport sa ek ou papa, mon a fer li byen ronfle ou." Zeralda i vin kot son manman, i dir ek li dousman, "Manman, pa dir papa nanryen, parski i a ansonm mwan amor." I dir ek son manman, "Ou osi ou ti zenn parey mwan, e ou konnen kisisa ki en fiy in fol pour en garson." Son manman i dir ek li, "Bon, mon a donn ou en sans, me pa fer li ankor, en? Parski nou zenn fiy lontan, zanmen nou ti fer sa bann kalite ensinifyan koumsa pour anpandan dan likou garson, pour nou anbras zot dan lavwari, parey ou ti pe fer." Ler Anzwani ti'n ale, isi deryer, Madanm Richemond i tay kot son bon zanmi, Madanm Zizi. I dir ek li, "Monser, vre sa ki granmoun in dir ki boner sat pa boner lera. Get Zeralda menm ki ankor byen zenn, zis 18 an, in nobou ozordi ariv lo lalis maryaz, en? E get ou fiy Melanie, ki'n ganny 49 an lo son latet, i pa ankor ganny en pti maryaz, pov dyab." Bonnonm Zizi, ki ti pe asize dan son fotey lapo bef anba son lavarang, i dir ek son bonnfanm, "Loulout, pa bezwen ki ou pran tro traka akoz Melanie in ariv sa laz mir, e ki i pa ankor ganny en maryaz, parski ou pa konnen si demen li osi i pa a trouv son vye disik parey li. Ou konn tre byen ki napa vye kitoz ki pa trouv son vye brenzel ki pou kwi kanmarad avek." Konman Madanm Richemond i kit zot, i retourn se li, isi deryer, Madanm Zizi i dir ek son bonnonm, "Zizi, ekout sa fanm ki mannyer i pe fer son gran zar la. I krwar napa konman li, konman en zonm in vin en kou se li, ase, i krwar konmsi son gran syenn Zeralda pou marye menm. Me i a war maryaz ek dyakas." Anzwani, an arivan se li, i ekrir son let demann, i dir dan son let ki i a fer Zeralda erez parey lakrenm lo gato. E i osi dir ki i pou vin konmans fer son premye lanmour Dimans le 1er Fevriye. Konman Madanm Richemond i ganny sa let, i pa ankor menm byen fini lir, i tay ankor kot Madanm Zizi, i dir ek li, "Monser, zafer in bon menm, la son let demann sa garson Anzwani in anvoye." Madanm Zizi pa reponn li, telman ki son leker ti'n anfle ek zalouzi, ek son lakoler i dir ek Madanm Richemond, "A, ase anmerd mwan ek ou zafer maryaz, maryaz zanmen fini, don, en?" Madanm Richemond i vwar ki Madanm Zizi pa pran okenn ka ek sa ki i pe dir li, i devire, i kit Madanm Zizi, i dir, "Mwan mon tanpi kanmenm ou araze akoz Zeralda in ganny son demann maryaz ek Anzwani." E Madanm Richemond i retourn se li. Ler Madanm Zizi i mazin sa non garson ki Madanm Richemond ti dir li i apel Anzwani, i enforme kote i reste e i al vwar li. An arivan se li, i dir, "Bonzour mon garson." Anzwani i reponn li, "Bonzour madanm." Madanm Zizi i demann ek li, "Me ki ou'n fer lafanmir Richemond ki mon antann li pe maltret ou pli ba ki later, en?" Anzwani i dir ek li, "Be mon pa'n fer nanryen personn mwan. Ki mannyer lafanmir Richemond i kapab maltret mwan?" Madanm Zizi i dir ek li, "Mon antann Madanm Richemond pe koz ek tou dimoun a ot vwa ki en mazanbik konman Anzwani i annan byen di toupe, i nabou ganny lardyes pour li demann mon zoli fiy Zeralda an maryaz. I dir, me mwan sa kalite zonm maron e sovaz koumsa, mon pa soutire dan mon lakour. Ek sa, i en vilen zonm ek son gro lalev la, ek son gran figir abos abos, ek son latet oval, ou a krwar ki zironmon ki'n pri ant de ros. E mwan zonm koumsa, mon servi li konman mon marspye." Ler Anzwani i antann sa bann parol betiz ki Madanm Zizi in dir li Madanm Richemond i dir, i dir ek Madanm Zizi, "Mersi byen ki ou'n fer mwan konn tousala, e mon krwar ki i vre sa ki ou'n dir mwan, parski ou pa ti a konnen si mwan mon'n demann fiy Madanm Richemond an maryaz. E pa mwan Anzwani ki pou met mon lipye ankor devan laport lafanmir Richemond." Madanm Zizi i dir ek li, "Ou annan rezon mon garson, parski fiy pa sa ki manke lo later. Dan lakour menm, mon annan enn zoli fiy ki apel Melanie. Kantmenm i en pti pe aze, me i byen rezonnab, ou kapab vin get li ler ki ou le." Anzwani i al gete, i vwar en vye kong, i dir dan son leker, "Pa ek mwan. Mon pa la pour mwan anmas tou vye rapaz ki okenn zennzan pa'n oule." I dir ek Madanm Zizi, "Orevwar madanm, mon a vwar sa pli tar." An arivan se li, Anzwani i fer son lide, i dir dan li menm, "La mon'n degout tou sa bann zafer maryaz, e mon pa pou marye ni ek Zeralda, e ni ek sa vye kong ki sa madanm in montre mwan, parski sa pa pti koson pour li dir mwan vin gete si mon oule aste." Anzwani i tenir son parol ki i pa pas ankor devan laport bann lafanmir Richemond, e i pa antren li ankor ek sa bann zafer maryaz. Madanm Richemond i veye ziska i fatige, i pa vwar Anzwani ankor devan son laport, e i remersye maryaz Zeralda. Zeralda ti kapab fol ler ti'n remersye son Anzwani son let demann. 2 mwan apre, lavyey Melanie i arive ganny sans marye avek en bonnonm ki ti annan 2 an pli vye ki li. Zour son maryaz, Bonm Zizi i dir ek son bonnfanm, "Ki mon ti dir ou? Mon pa ti dir ou mwan ki napa vye kitoz ki pa trouv son vye brenzel mwan? Gete ozordi, pov Melanie pa in marye, e oli Zeralda ki son manman ti pe fer son lafam osize son maryaz? I pa i la menm san maryaz? E i a kapab pa marye osi pour leres son lavi." E vreman, parey Bonnonm Zizi ti dir, Zeralda pa'n marye zanmen dan son lavi ziska son lanmor. E son maler in koze par son manman ki'n koz son sekre avan ler. Pa bon koz ou zafer avan ler, parski vivan i move lo later. E sa ti ekri par Samuel Accouche.